Ni maw, na tupa thupha khong na piak nop le i zong e. Amen. Halleluiah. Amen. I bangin ah, tupa in zi hong nei ding a cih ciang a zong kum tam bel lo. Kha khat sung bang bel ngaihsut sak sam maw. Bang tam maw, nei sak tam maw cih ngaihsut sut sak in ah. A hang a lawmnu tawh zan ciang bel kikum zel in ah bang ci ci, a man bel lawmnu in bel hong muang, hong muansak bel lo le. A hang a ning bel lei le bel, pasal hi na le, mel le lian le, picing dingte nei hak ta zong in ah, nei bang ta zong in ah, picing dingte zi a nei bai hang in ah, a nei hak hang, Pasian in a hoih ding le a pha ding khempeuh len te ci. In ah, pi dawta a pi le kei bel lungdam pha deuh e, a mai zi nei ding in maw. Pat pat a hang in ah tuate sung pan in ah, zi hong nei ciang in ah, a pianna nu ahi zong in ah, a sungte ahi zong in ah, a lungkim sak ding le a zun zo ding in ah, Pasian in amaute a ding ah thupha hong piaksak hen la. A nute mailam zong ah a tamzaw pen tu in ah zi kinei baih tek in ah, a tamzaw pen sum le pai zon lam zong khak zo lo zong tam hi. Ciang ah tuate hoih tak kanzan lai mei in ah, sepna bawlnate hanciam in ah, sumnu sumpa in pek khat pai leng pen bawl lam sum in ah, pek tul khat bang in te cih a ngaihsun siam ding le, a beh a phung, a sanggam, a unau a zun zo ding in ah, ka tupa Lam Pian Thang le ka tunu Sang Nu, amau tegel amau pa piaksak ta hen. Amen. Ciang in ah, sepna bawlnate ah citakin lungduai in sumte paite zon siam in ah, a sungte zong, a nu, a pianna nute, a pate zong a lungkimsak zo ding le a ding zo ding in, suan le khak dong ah mailam ah mi tehteh tak a tapa a tanute a hi thei hiam ding Pasian a pau le sak ta hen. Lungdam mahmah hi.